जय सेवा, नना मंगम विषमराव, जंगुबाई चैनल। नेंडु मत्तड़ीगूड़ा ग्राममु, उटनूर मंडलम, आदिलाबाद जिल्ला तगा नेंडु एत्मसार आकाड़ी पेंदा मावुरु दाड़ी तेंडवाल इंजरे प्रोग्राम इगे ताक्सेर मंता। ते चुड्डुक डगुक बोरगिर मत्तेर ऊरु दाड़ी तेंडवाल कार्यक्रम आहने सेलड़ मिया किनवलु अवकुनु येतांता। इदु कार्यक्रममु मावा कोइतुरा सांप्रदायम आंदु, बस्केट गिरे बच्चो डगु राते गिरे तेंडवाल कार्यक्रमम आंदु, नेंडिगे ताक्सेर मंता। ना पोरोलु मानिक राव सलामना, समदिरकुन जय सेवा, जय जोहार। नेंडु मावा मत्तड़ीगूड़ा त्रोपो दंडारिता दाड़िना बेहंकी दाड़ी तेंडवाल इनवालु प्रोग्राम ताक्सेर मंता। इद प्रोग्राम इनवालु ते महगा नेट कायदा आयो। ते नेंड बेहंकी महापुरुषुड तादो अनि काकोबाई वीर येला ते रावुड़क बेहंकी पुड़तेर असके सीवीर तमुन सीवीर रावुड़कुनगा वीर बतल कीतेर की नालुंग सगनुर। नालुंग सगनुर इते देवड़ियालिरु, रावुड़कु, कोइंदबोदलिरु अनि पड़ियुर। वीर नालुंग ते सगनेरु शंभुदेवानगा सोत्तेर बेरे। शंभुदेवानगा सोंजी बतल इत्तेर इत्तेके, इंगे बहान कीकोम शंभुदेवा मावते बेहंकी समदो काम धंधा समदो चालू मंता बती माकी येस बरकत ना पेन पहजले इंजर तलकतेर। येस बरकत ना पेन पहजले इत्तेके, अरे मीवा पेनक मंतारा, इंजीकुन बेहंकी शंभुदेवाल वेहतोरु। वेहचीकुन आ पेनक बेहंकी बगा मंता शंभुदेवा माकुन ओड़की सेले इंजरिते पेनक तरनेन सोत्तेर। सोत्तेके अगा चक्का चक्का मिड़कसेर बेहंकी मस्त सोनेत वेस दिसेर मंतान पेनकु। अवेन सूड़सीकुन बेहंकी कुश आतेरते रावुड़ बतल कीतोर बेरे, बोने वेहवाकने सूड़ता बरबरते सोंजीकुन परा पीसी वातोर। परा पीसी वातोर। जुगा रावुड़तुन वोतोरन इरतोर। अरे बाररा इत्तेके इंगे शंभुदेव बहान कियाना इंगे वरोर सोनवलनी पीसी वायवलनी वरोर मनवल इंजरितोर। इंगे बहान आता इंजरित्तेके इंगे मंतोर देवड़ियाल मंतोर, ओदाल मंतोर, मरला बेहंकी पड़ियोर मंतोर। शंभुदेवा बहान कियाना वरोर मनवल अनि बेहंकी वरोर पीसी वायवल इत्तेके बहान कियाना, नमोड़ तेहान इर्सी वानाल सेलोम इंजरित्तेके असके शंभुदेवाल वेहतोर बेरे काकोबाई मंतरा तान सोंजी इट्सी वरट इत्तोर। काकोबाईन कटवाकनी मंता। ते तान इट्सी वाता पेजे असके सोंजीकुन बेहंकी नाल सगतोर देवड़ियालु गुमेला पीसी वातोरु, अनि बेहंकी कोइंदा वोदल बेहंकी कोड़ल पीसी वातोरु, पड़ियोर सोंजीकुन टपल पीसी वातोर, अनि पेनकुन तचिकुन सजी कीवाल, सवरी कीवालु, सवरी कीवाल ते बहानु, इंदके बेहंकी माव कायदा मंता की, पेरसा पेन दगा बेहंकी, पेरसा पेन दुन पूजा की दोसाना इंजरित्तेके मोदल सुदुड़ आयना। सुदुड़ आयना इत्तेके बतलु दाड़ी तेंडवाल कायदा कियाना इंजीकुन असके दाड़ी तेंडवाल कायदा घड़ी कीतेर। शंभुदेवानगटल सुरु आता, वेहतोर इव कीतेके मिरटु पेरसा पेन दगा पूजा तगा बेहंकी कायुम मंदांतिटु, अदेन करता बेहंकी मोदलु दाड़ी तेंडवाल मीव कायदा कियाना इंजरित्तेके असके बेहंकी अगटलु दाड़ी तेंडवाल बेहंकी दाड़ी तेंडवाल कायदा सुरु आता। सुरु आता ते असके बेहंकी दाड़ी तेंडवाल इंजरित्तेके इंगे काकोबाई वायना। बोनोर तंग मरी मंतोर, बोनोर मरी मंतोर ते वोना काकोबाई वायना। अद काको वासीकुन बेहंकी वोनांग केल्क वोडना। हाँ, दाड़िंग वोडना। दाड़िंग वोडता पेजे बेहंकी तानिंगे बतलोय सेलायो, बतलोय कलिसीकुन, वोर टेंडवाल मंगलिन बेहंकी सेला कलिसी। केरतंग अव कपड़िंग बेहंकी तेंडसीकुन पेक्की माडु, अनि बेहंकी दूसरो कपड़िंग बदली की माडु, एर मूर तुंगसीकुन। ते ईन इंजीकुन बेहंकी अगटल माव कायदा बस्केडोलोय ताक्सेर वाता, इद आदिवासीता कायदा आंदु, अदेन साटी नेंडगेर मत्तड़ीगूड़ा त्रोपो इदु दाड़िन कार्यक्रम ताक्सेर मंता। मावा बदे बेहंकी मंदिर तगा सोंजी केल्क टेंडवाल सिले, बगाने सिले, बोरे इंगे मोक मंता नना काल्क अरतोन नावा पेन मंता, नावा वंसना पेन मंता इंजीकुन काल केरतेके अद जागा तगा सोंजीकुन केल्क टेंडांतोर मती, सिलेते महगा सुदुड़ आयवाल, अनि बेहंकी मायनना सुदुड़ आयवाल जागाये इदु। नालुंग सगन एत्मासूर दगन बेहंकी बोगिन नेटी इद कार्यक्रम तुंगता पेजे, मरला बेहंकी सुदुड़ आता पेजे, गुसड़ी आंतोरु, असके बेहंकी रोकल पियांतोरु, अद रोकल दुन नोरसीकुन येर सीतेके बोने पेटी नोतेके कमी आंता, बताई लाक्सी मत्तेके सोड़ी आंता, इंजीकुन माउर बेहंकी मोदडल तुंगसेर वासेर मंतेर। ते नेंड वेरी बेहंकी अद कायदा ताक्सेर मंता। इद बज्जा मनाते गड़े माताई बतलो इंगे अद इंगे यादराव तादो जुगदिराव बाबू वीर नु पुटनेने मत्तेर अस्केडल बेहंकी ऊरोर महापुरुषुड तादोन गटल नेंड वेस्चर मंतेर माउर वेडिल किनेके। इद कायदा महगा ताक्सेर मंता ते इदे महगा लागू मंता इंजर बेहंकी नन्नु नाक इत्ता गोष्टीतुन पूसी कीता जबान तुन बेहंकी नन समदिर मुने इद गोष्टीतुन मी मुने इर्तोनु। समदिरकुन जय सेवा, जय जोहार। हाँ, तड़का, तड़का। चेंज आंता इंगे मला। अदो बुच्चियो। ओ नांगड़े तंड आंगड़े। आयो मला वो अद्दे पहले इनतोर अद्दे आंगड़े। अद्दे पहले डेली। डेली अद्दे पहले। तंडा। अद मने बाती। आको, आको, वेर, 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 वेर आते हो। धीरे, धीरे, और रखें। सांगितलं। Right. Good, good. राइट। बर मंता, जावड़ मंता। भीमराव। ड्रेस पर। पोना? कांडे।